Bożo Mynka i blank staro gyszichta. Byli ôd chuński soboty zimne zegrodniki. Byli, ale możno niy za tela, same przeca miarkujecie, jak ci to wczynca zbyło. Ale ze zimnymi zegrodnikoma skuplowany je tyż inkszy gryfny zwyk. Zawdy kole tych świyntych trefiajōm sie u nos na Pniokach, na Ślōnsku, ale i we Polsce take dni rzykaniŏ ô uroda, ô darzyni na polach i we zegrōdkach. Sōm to, jak to farŏrze gŏdajōm, dni krzyżowe. Idzie sie ze procesyjōm ze kościoła do roztōmajtych krzyżōw i kapelkōw, kaplicek, coby porzykać ô jak nojlepszyjsze urody dlŏ bambrōw i zegrodnikōw. Wszandy sōm take krzyże przi cestach, przi chodnikach, gryfne Boże Mynki. U nos kole mie sōm trzi take. Jedyn krziż na naszyj Krojcce, ôd kerego wziyno sie miano tyj ulicy, drugo to kapelka na Marijański, a trzeci to krziż na Ôpolski. Tela, co na dzisiej narychtowołech ci gryfno gyszichta ô takij Bożyj Mynce na Wynzłowcu. Już terŏzki blank niy bocza, kajech jōm wysznupŏł, ôd kogo jōm ci jōm usłyszoł, ani fto jōm ci nojprzodzi napisoł, lebo tyż dalszy przekŏzoł, i tak sie miarkuja, co te istne sie na mie niy pogorszōm, kej jŏ to terŏzki byda rzōndziōł tak, jakech ci to spamiyntoł. A idzie ô Bożo Mynka na ulicy Wschodnij, ôd kerej je blank podle takigo szynku Łania. Downoch tam na tym Wynzłowcu niy bōł, bez tōż niy miarkuja, jeźli tyn krziż tam jeszcze je, abo go już niy ma, a ino gyszichta zdŏ mi sie gyszpant. A było to wszysko tak. Żōła ci na tym Wynzłowcu jakeś 100 pora lŏt tymu nazŏd chudobno, prōżno jak fojtowski miech po świyntym Morcinie, gdowa, kerej chopa zatrzasło na grubie. Miała ci ôna maluśkigo syneczka i ôbōm już napocznōł doskwierać srogi głōd. Szło ci już wteda ku Wielkanocy, a ôni na isto niy mieli co do tyj gymby wrajzić. Poszła ci ôna z nim do lasa, kery bōł we piyrwyjszyj Dolinie Szwajcarskij, a kero je terŏzki we pana Ziętkowym Parku Kultury. No, terŏzki w Parku Ślōnskim. Szło noś tam we tym lasku, możno to bali była i brzezina, abo coś i kole tego, roztōmajte zieliny, a i naściubić chabinki, czoski do podhajcowaniŏ, rozżyganiŏ ôgnia we kachloku. Dzioło ci sie to we Wieli Piōntek, a iże niy miała ci ôna z kim dziecka ôstawić, wziyna sie syneczka ze sia. Kej doklechtała sie na ta gōrka, kaj terŏzki je chorzowske planetarium, a kaj bezmać ciyngiym je scheniōne wojsko świyntyj Jadwigi, uwidziała ôroz dupno dziura we ziymi, ze kerej cosik pierōnym blyndowało i szło usłyszeć jakosik muzyka. I chocia festelnie była wystrachano, wlazła ci rań, znodła sie we teli srogi izbie, we kerej blyndowało ôd goldu i roztōmajtych inkszych szacōw. Mechcili sie, blyskali złote talary, drogie kamiynie i co tyż tam jeszcze, a ôd tego trza było i ślypia zawierać. Telich skarbōw to ci ta chudobno baba nikaj i nikandy niy poradziła sie wystawić, niy poradziła sie posztelować. Ôbyrtła ci sie ôna tak naôbkoło, badła tu i tam, podziwała sie na to wszysko, no ale krōm jij i jij dziecka żodnego we pojstrzodku niy było. I coby mieć ôbie dismal grace fraj, synka wrajziła na kluka, podano na take, na kerych po wsiach suszōm, wieszajōm zawdy pranie kole trocinioka. No i napoczła ci ôna zgrzybać, co ino we grace wlazło: goldowe klepoki, brilanty, szafiry, inksze drogie kiźliki. Miała ci już blank nafolowano zopaska, kej sie kapła, iże i ta gryfno muzyka ścichła, i te blyndowanie jakosik ci było corŏzki myńsze i myńsze, a i to, co miała we zopasce, tyż już tak niy mechciło, niy szkluło sie. Po jednym ôkamrziku ujrzała ino ta dziura we jaskini, we tyj chyjli, za kerōm blyndowała klara na dworze. Baba na isto zlynkła sie jak sto diŏskōw, warci niźli poradziła sie to wymiarkować, wypruła ze tyj dziury na wiyrch, na luft. Tak ci jeszcze kukła na te swoje grace, we kerej dzierżyła kroj zopaski i blank zgrabiała i miała ci bobki. Co z tego, iże mŏ we tym podołku, we tyj zopasce mocka goldu, szacu i diamentōw? Na kigo diŏska i to wszysko, kej ôna we pojstrzodku ôstawiła swojigo syneczka? No ale było już za niyskoro na lutość, na tyn jankor. Kaj przodzi szło ujrzeć ta dziura, była ino glejtowano ściana tego gronicka, kaj to bezmać te wojsko świyntyj Jadwigi do terŏzka nyno. Napoczła gracać, praskać gracami, gorściōma ô ta ściana. Baba hnet ôfyrniała, hnet blank ôgupła ze tego jankoru i lutości. Wszyjske te piniōndze, brylianty, kere zebrała ze tyj jaskini, ze tyj chyjli, wysuły sie ze zopaski, a ôna nic. Ino targała kudły ze palicy, na cołki karpyntel miałanowała swojigo synecka, napoczła fyrtać naôbkoło i po cołkim tym grōniczku, po tyj kympie ze nodziejōm, iże kajsik jeszcze nojdzie jakosik inkszo dziura do tyj jaskini. Targała trowniole, co wszyjsko to już bōł darymny futer, wszyjsko to było po prōżnicy. Teroski festelnie szkodowała sie, jamrowała, wajała tyj jeji chuci, tyj jeji srogi pragliwości i tego, co była tako przepadzito, iże ôstawiła tego roztōmiłego synecka, coby ino jak nojwiyncyj naściubić, nachabić goldowych piyndzy i inkszych szacōw. Tak iże blank przepōmniała ô matulkowym urzōndzie, ô mamuliczkowyj flejdze nad dzieckami. Uzdała sie, coby ze swojim jankorym i srogim grzychym pōńść do swojigo farożycka. W te pyndy pogzuła na fara i ani niy kukła na te goldowe piyōndze i inne miechtaczki, kere sie teroski napoczli wekslować we gryfne, złote, modre i insze farbiste kwiotki. I te ci farbiste kwiotki ôd tego czasu zawdy na wiesna, zawdy po Wielkanocy napoczynajōm tam, na tyj gōrce, kwiść. Kej już ta ôszkliwo i pragliwo baba przikwanckała sie, co jŏ godōm, przigzuła na fara do swojigo faroża, tyn nojprzōdzi jōm festelnie spierōnowoł, no ale niyskorzij, kej już uwidzioł jeji srogo utropa i lamyncynie, smiłowoł sie nad niōm, doł ji gryfno dorada, coby bez teroski, bez cołki rok mocka robiła, mocka rzykała i coby jeszcze pościła ôd wszyjskigo maszkytnego i cołkigo fetownego jodła. W tyn czas, tak ji klerowoł, może sie przitrefić, iże kej genau za rok przijdzie na tyn sōm plac, tam we tyj szwajcarskij dolinie, tyn grōniec juzaś sie ôzewrzi i ôddo tego jeji synecka. Bōł to procny, festelnie jankorny rok dlo tyj mamulki, dlo tyj gdowy po tym hajerze. Ciyngym sie tyż przeciepowała, co była nojgorszyjszōm we dziedzinie mamulkōm i tak ci sie tropiła, iże blank ôsiwła. Starała sie tyż ô to, eźli tyn beszōng na isto sie ôtworzi, eźli richtig uźdrzi swojigo roztōmiłego synecka. Eźli bydzie jeszcze żōł, abo fto sie nim we tyj ćmawyj hyjli, jaskini bydzie ôpiekowoł, fto mu narychtuje cosik do jodła i cy ftosik bydzie go tam, jak i insze mamulki, flygowoł. Przeca kej tam z nim była, to żodnego cowieka tam niy uwidziała, ani tyż jakisik inkszyj żywyj gadziny. No ale rzykała, jak ji faroż przikozoł, i tyż sztyjc jednym ciyngym medykowała ô tym swojim synecku i we dziyń, i we nocy, i kaj ino bakała, wszandy. A czas ciurlikoł sie pomaluśku, jyntlich juzaś prziszoł tyn Wieli Piōntek. Genau ô tyj samyj godzinie ô szaroku była ci ôna już we tyj dolinie szwajcarskij przi tyj kympie. Jeji rzykanie, srogo wiara we słowecka przewielebnego mieli być teroski nadgrodzōne. Uwidziała tyn srogi beszōng ôzewrzity, razinku nikej łōńskigo roka, ze tyj dziury szło usyszeć szykowno muzyka i blyndowało jak w tyn czas. Bez medykowania wkarowała rajn i niy kukała, niy spoziyrała naôbkoło, ino pruła sztram direkt do tego placu, kaj ci łōńskigo roka ôstawiła tego swojigo synecka. Niy gawcała sie nic a nic na te goldowe piyōndze, na te wszyjske brylanty, insze ciaćka i miechtaczki. Gzuła ino tam, kaj mioł być tyn jeji roztōmiły bōmbel, tyn jeji pajpok. I jezderkusie, dziwnadziwy, tyn bajtel tam bōł. Siedzioł genau na tyj samyj sztandze, kaj go ôstawiła. Bajtel bōł blank zdrowy i ucieszny i gracoł sie we tych wszyjskich gryfnych szacach, ciaćkach, goldowych klepokach. Wyglōndoł ci tak, choby dziepiyro co go tam na ta kluka zicła. Łapła ci tego najducha, przicisła do serca i kusikowała choby nojynto. I ani sie na te wszyjske klejnoty niy podziwała, niy zaziyrała sie na to wszyjsko, ino drap wypolōła na luft. I kej sie znodła na szweli swojij chałpy, ôtuchła, dychła sie i napoczła halać, głoskać swojigo retniyntego synecka. Kej już dziebko, zdziebko na isto dychła, napoczła ci tego szpikola pytać sie, jak ci tyż mu tam we tyj jaskini było. Co tyż ci ćkoł bez tyn cołki rok? A tyn łedwoń ôdpedzioł blank gryfnie i zerōm. „A dejcie pokōj, mamulko, mie tam nicego niy było knap, niy falowało. Miołech moc ôwiynziny, kero niywtore masorze ôchachmyncili na wodze. Miołech tyż moc karzymōw i chleba ôcyganiōnego na wodze bez piekorzi. „A miołeś coś do picio, co słepołeś bez tyn cołki rok?” „E tam, słepołech dużo mlyka, wszysko to, co bambry i insze gorole mieli dlo sia, kej do mlyka na przedej dolywali wody.” „A jakeś sie tak utrzimoł na tyj falycie, na tyj sztandze i niy ślecio­łeś, ni?” „A, mamulko, to bez te twoje rzykanie i to, iżeś mi tak przoła, trzimało mie sztram na tyj srogachnyj kluce.” Mamulka juzaś ucholkała, ôbijmała tego swojigo szkota, porzykała juzaś szykownie, a niyskorzij skalyła tyn klejnot, kerym sie cołki czas bawiōł tyn synecek, kej go tam we tyj jaskini znodła. Lajstła sie szykowno dziedzina na Wynzłowcu i ôbsztalowała u tamesznych mulorzy gryfno bożomynka, kero tam na tym Wynzłowcu do dzisiej bezmać styrcy. Ojgyn z Pniokōw.